Bix a beele'ex, ich maaya t'aane' k'a'ana'an ba'alo'ob yaan xan uti'al k tsikbalte'ex je'ex le je'elo'oba'. Ku ts'a'abal ojéeltbile' ichil u yantal maanal ti' 15 p'éelel u najilo'ob u ko'onol janal, yaan u ts'a'abal k'ajóoltbil jejeláas le janalo'ob ku beeta'al yéetel pulpo maya. Le je'ela' te' tu k'iinilo'ob 18 yéetel 19 ti' le winala' te' Río Lagartos yaan u beeta'al le óoxten festival ti' pulpo. Ku ts'a'abal ojéeltbile' tu yo'olal le janalo'obo' yaan u yantalo'ob le u najilo'ob u ko'onol janal te' tu lak'inil le k lu'ume'exa', ku yantalo'ob Tizimín, Valladolid, San Felipe, bey xan Río Lagartos, yéetel yaan u beetiko'ob jejeláas meyajo'ob. Le je'ela' yaan u jo'olinta'al tumen j men janalo'ob jach táaj k'ajóola'ano'ob. Bey túuno' yaan u beeta'al k'a'abil pulpo, yaan u beeta'al pulpo ich pak'áal, pulpo yéetel iik, panuchos beeta'an yéetel pulpo, bey xan pulpo ich escabeche yéetel uláak'o'ob. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' uti'al u yáanta'al u náajal le múuch' láak'tsilo'ob yéetel u yúuchul áantaj uti'al u ka'anal le u culturail le legalidad ku ya'ala'alo', le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal, tu ts'áaj k'ajóoltbil u ka'a káajal le programa ku k'aaba'tik Formaliza tu Unión. Le je'ela' yaan u beeta'al te' Feria Yucatán te' Xmatkuil ti' le u ja'abil 2022. Ku ts'o'okol u máan ka'ap'éel ja'abo'ob tu'ux wa'akunsa'ab tu yo'olal le pandemiao'. Beyo' te' tu k'iinil 24a' ya'abach u piktanil íichantsilo'ob yéetel atantsilo'ob yaan u páajchajal u ts'o'okol u beelo'ob, máaxo'ob chéen bey kajliko'obo'. Ba'ale' le je'ela' yaan u beeta'al je'ex ts'o'ok u beeta'al ti' u láak' ja'abo'ob ts'o'ok u máano', ku ts'o'okole' mina'an u bo'olil. Bey tu ts'áaj k'ajóoltbil xan le consejero jurídico way tu noj lu'umil Yucatáne'. Láayli' k tsikbaltik ti' te'exe', ichil u ch'a'ik protesta le u jo'olpóopil le red wayil ti' mejen xch'úupalal, mejen xi'ipalal yéetel nukuch paalal, máaxo'ob ts'áaik k'ajóoltbil le derechos 2022-2023, Yoshi Jenay Solís Canché, leti' jo'olint junjaats ti' le meyajo'ob uti'al u ts'áaik k'ajóoltbil le jejeláas meyajo'ob uti'al u je'ets'el le u ma'alob kuxtal mejen paalal yéetel nukuch paalalo'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Beyo' le u xnojochil le atención ti' le mejen paalal wa ts'áatáanaj ti' le mejen paalal yéetel le múuch' láak'tsil ti' le DIF Yucatán, Alejandra Cruz del Rosal, tu ya'alaje' ichil le noj k'a'ana'an meyaja' ku jo'olinta'al tumen 180 túulul mejen kaambal xooko'ob tu p'iis primaria. K tsikbaltik xan ti' te'ex ich u láak' k'a'ana'an ba'alo'ob. Le u jala'achil u kaajil Umán, yuum Gaspar Ventura Cisneros Polanco, tu ts'áaj k'ajóoltbile' táan u múul meyaj yéetel le Instituto ti' Movilidad yéetel Desarrollo Urbano ku jo'olinta'al tumen yuum máax jo'olintik way tu noj lu'umil Yucatán. Tuláakal le meyajo'ob je'ela' uti'al u p'iskanta'al le meyajo'ob ku k'a'abéetchajal ti' le sistema ti' transporte ku ya'ala'al IE-Tram. Bey xano' tu ya'alaj ichil le k'a'ana'an ba'alo'obo' le múul meyaj ku jo'olintik yéetel le u noj jala'achil u noj lu'umil Yucatán, yuum Mauricio Vila Dosal. Tumen máax jach ku yu'ubik le ba'alo'ob k'a'ana'ano'ob yéetel ku kaxta'al u beeta'al uts ti' u kaajil Umán tu yo'olal le sutusut ku beeta'al tumen Va y Ven yéetel uts ku taasik ti' u kajnáalilo'ob Umán. Tu ts'o'oke' k tsikbaltik xan ti' te'exe' uti'al u tsikbalta'al jejeláas meyajo'ob yaan ba'ax u yil yéetel le jets' óolal te' tu kaajalo'obo', le Consejo Empresarial te' tu kaajil Valladolid, tu'ux yaan u mola'ayilo'ob Coparmex, Canaco Servytur, Asociación ti' Restaurantes te' Valladolid yéetel Asociación ti' Hoteles yéetel Hostales, láayli' te' Saki'o', Presemtur, tu beeto'ob le yáax noj múuch'ba' yéetel noj jala'acho'ob way tu noj lu'umil Yucatán. Bey túuno' ichil le noj múuch'ba' ba'ax ku kaxta'ale' leti' u múuch'ul múul meyaj ikil u kaxta'al le jets' óolal ma' u xu'ulul way t noj lu'ume'exe'. Ich maaya t'aane' leti' tuláakalo'. Yutsil áak'ab.